Xort, yaman, ama. Xort yeno, yaman yeno, ama yeno. Merdimo yaman yeno, merdimo xort yeno. Patî eney, verva eney, zertenik esto, fiskek esto. Merdimo zertenik yeno. Merdimo fiskek yeno. Yanî xono ama yeno, xono yaman yeno. Yawno yaman yeno, yawno ama yeno. Ripet yeno, zaf nêvindeno, nê, ripet, ripet yeno. Ripet, yanî no vuno, keyna ripet yena, yanî çeyna ripet yena, pito ripet yeno. Merdimo ripet yeno. Ermen yeno. Ermen, yanî merdimo hermayîn yeno. Hermayîn yeno. No hermen o. Merdimo, şima vunê hermen o. Harete, hayret, yanî pito hayret yeno. Merdimo hayret virazeno yeno. Patiş ana mana, mana verva esta, asna. O asna vono, o asna şiyawneno. Asna mana, yawon yanî. Yawan. Ey mi ra zaf çî vatî, vatatî, ey asna vat. Yanî o mi ra zaf çî vono, asna vono. Ez hayret nêkena, yanî hareta nêkena. Yanî hayret nêkena. Roş, aka, roş, roc, roşt. Awruş, yanî çîyo hona, emino, arez o, çîyo ake o, awruş yanî no reng o, awruş. O awruş o. Vowr awruşa, vowr. Vowr varena, vowr, yanî, gawna, wayîrê gawna sipata. Yanî wayîrê rengê sipî ya, sipata. Sipitî ya, awruş a. Yanî o awruş o, o no reng o ha, şima nê gere weş vîr kerê. Raş vîr kerê, raşt vîr kerê. Ake, roş, roc, roşt. Yanî roşt, şima zonenê roşt emino yanî, roşê huwarî. Huwar, roş verdono ma, roş nişreno ma, roc nişreno ma, yanî roc dono ma, huwar. Roş ma rawxşeno, ma rawojeno yanî. Yanî o rawojayîtî yeno, o rawoja yeno, o roja yeno, o roşta yeno yanî. No vuno o şewqa yeno yanî. Hama manaya. Verva ney o tarîya yeno, o tarî yeno. O tarîya yeno, yanî no vuno o şewa yeno. Yanî no roş, roc, yanî hem nam hem emino yanî. Hem nam o hem de mana esasîya ci nam o. Na awiriş, haya, hasar, yanî o haya o, yanî o hasar o, o akawir o yanî. Yanî hasar o, o akawir o, o wayîrê baudeng o yanî, o wayîrê hayayê esta, hawadîsê ey esta, hanî dutî eyay esto yanî, o yanî wayîrê zanayîşî yo yanî, vidûyî yo. Evisto, nêzana o, xom o yanî, xom. Xom, yanî o yo hona usta nîyo, yanî usta nîyo, yanî usta nîyo, yanî xom o, o xom o, xom o, şima vunê, yanî î şima ra vajî wazenê ci de, vişterayî bîya rumênê, merdimî vunê ya wino xom o ya, xom o. No viştira evisto, yanî hema gay, eynî gay, hema gay cit akawur nîyo yanî. Nêweş, yanî, no weş o û nêweş o yanî. Weş, nêweş. Ma vînenê wayîrê patiş manayê, yanî verva ma yanî û çorin o û wayîrê çor o. O çor o û xeno. Yanî pişk keno, pişkeno. Kixeno, kixeno û wayîrê çor o. Eno merdim o, yanî hewro vino pişkeno yanî, çor o yanî, çor eya esta, nêweş o yanî. Peye û peya keno yanî. Yanî peye, peya, peye û peye keno. Huy goyneno. Û hu goyneno, yanî goy, xof. Patiş mana ney? Xof yanî, o xof o. Xof, xof. Bom ya. Şima vînenê vîr esto, o ey vîr keno. O vîrê mina şino, a kuna mi vîr. A keyna, a çeyna kuna mi vîr. A keyna yena mi vîr. A yena mi us. Ya yena mi hes. A yena mi vîr. A kuna mi vîr. Ez ay vîra nêkene. Patiş ana mana bom. Bom ya paos. Paos. Û yanî paos nazdî mana emin o yanî. Şima vajî, ez şima ra vajî emin o ha mana. O paos o yanî. Paos o nazdî mana gêz yanî bom. Nazdî a mana o. Şewk, ros, roşt. Nazdî mana ey o. Şewk, şowq. Patiş na mana emin esto, tarî esto yanî, tatrî, tarî, tema. Yanî mirozin, şîvar. No mirozin o, o şîvar o. No vin o şa yanî, şa. Watra o yanî. Wayîrê şayîta o yanî, şayîta. Ayşa, yanî o ayşeno, merdimo wayîrê yanî çî ayşeno yanî, o ayşeno, gure virazeno. Ayşa yeno, merdimo ayşa yeno ma het. Ayşa, ana ayşa yanî. Ayşa, verezik yanî. Verezik o, ayşa verezik o ha. Yanî merdimo verezik o, verezek o, verezik yanî yo virazeno, zaf gureno, zaf gure virazeno, zaf viraz virazeno, zaf kar virazeno, ey rê vonê verezik o. E verezik, şima vûnê nê, nê, verezik o. Mana areza wa yanî. Yanî aşa, ayşa, an ayşa. Yanî nê ayşa. Yanî verezik o daha weş o yanî. Axşta, were yanî. Ome esto, dim neyî nusero, ome, rama. Rama. Axşta, yanî werey, patiş ana mana duşmayîn yanî. Şima ayşe nêvajî, mayîn yanî, mayîn. No duşmayîn, mayîn o yeno yanî. Yo yanî wayîrê mayîn o, yanî wayîrê mana o. Mana duşmayîn. Duşmayîn. Yanî omin ha, o omin. O omin o. O duşmayîn, omin nîyo yanî. Duşmayîn yanî. No a duwa şa, aşa sa. Yanî keyna aşa sa virazena. O ma rê merdimo aşa, o ma rê aşm keno, aşm wela ma rê ro, ha ma rê aşm meviraz ya. Meke yanî. Meviraz. A duwa şa. Yanî o ma rê nê du aşa wa. Yanî kam aşa sa keno, o yo, yanî asna nêvirazeno, o yo nêvîneno, veheno şima. O ey rê vonê, o aşa sa virazeno, aşa sa keno. Aredra, yanî o aredra o, aredra zafî mana emin zafî estê. O aredra o ya şimunî zî emin nîyo ha. No zafî aredra, yanî merdimo hunî, nerm o yanî. Aredra merdimo nema o yanî, nem, nemr o. No şima eşkenê vacê no xirauz yanî, merdimo xirauz. Yanî xirû. O aredra o yanî. Şima vonê ya keyna aredra. Yanî merdimo aredra, aredra o yeno ma hat. A gurî aredra virazena. Aşa raya. No emin nîyo ya. Nî aşa, şima vonê no emin o, neçar o ha. Neçar, yanî diriv o ha. Diriv o. Deriv. Yanî feqîr o ha. Neçar, yanî no vino çar nîyo ha. Merdimo çar emin o yanî. Çar, no çar o yanî. No, yanî zengîn ha. Çar zengîn. Aredra, xirû, no virazîya, û payra, ayrim, ayrika, yanî arika yeno ma hat. Û merdimo ayrim yeno ma hat, keyna, çeyna ayrim, yena ayrim, yena ma hat, na ma hat. Yanî ermayîta, yanî aramayîta, aramayîna. Arika o yo, yanî nêvindeno ha. Arika no nazdî ney eminî ve patişmana nê aredrayo wa. Arika, yanî yo aşa sa keno, arika wa. Arika yeno ma hat. Nemo, nemra, şima ney zunenî, o nemiro patiş ana mana xirû ra o, yanî o xirû. Xirû virazeno yanî. O xirû yeno ma hat. Xirû yanî. O ma rê xirû, xirûyîn keno. Xirû yanî. Vewrû, vewrû yanî vera, vera yanî hîra cesa, yanî ûrû cesanî yanî. O yanî hîra vîneno yanî. Vewrû, vera vîneno. Yanî vereyîn vîneno. Yanî tayn cesanî, teng cesanî. Patiş mananê nawa yanî. Xiwaene, huwar xiwaeno. Yanî raweno, huwar raweno yanî. Raweno, şima raoxşeno yanî, raoxşeno. O xiwayeno, o xiwayeno, o rewayeno, rewawont yanî, rewawonta xişayena yanî emino raoxşeno ya. Ana mana het rast, rawawont yanî xiwayeni. O xiwawo yanî o asano ha. Asano, rahat, giron û giron nîyo yanî. Yazû, yawûn yanî, hûn o, yawûn o, xort o. Û xûn o, mana xona esta, yanî qon esto, xana est. Newe û newew, patiş ana mana oncî, xon, xona, yanî qon esto. No newew, no qon o. Eno qon o, eno yo newew, eno qon o. Ayşa, yema, ama, yanî merdimo Ayşa yeno. Ayşa, nê Ayşa. Ana Ayşa. Ama merdimo Zehra yeno. Yanî o zeref o, aziş o yanî ya. Aziş o yanî emino. Zaf wayîrê tewş nîyo. Zaf teqet pa nîyeno yanî. Teqet pa çin o. Ayrıma zewşeno ya, zewşeno, zewşa yanî. O ayrim o, o zewşeno ne, gana ey zewşena, gana ey, şima vînenê, yanî, huy şa, zewşeno, zewşe, zewşa. Zewşa. Yanî zewşeno, zewşayên. Zewşin yanî. Zewşeno. Zerezda, yanî o ey zerê huyî da a keyna. O manaya zerezdeno. O zerezdeno mana. Şima vînenê o zer ezdeno a keyna, a çêna, o zerê xwu nusreno ay. Dewwa, dewwa, yanî o dewwa virazeno, no vano o dewwin keno, o dewzeno, yanî dewzeno, dewza yanî. Dewza. Aşa, yanî no vano yo çîmî ayşeno, yanî virazeno, eşkeno, virazeno. Zahîya, aşa, nêaşa, azuşo yanî.